Netum sangse. No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle tik. Netum sangse. No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! La six, mane throk angdeng pen la inglong aso atum aphan right thip nangji pusi itum aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao itum aphan la Sixth Schedule pensi itum aphan erai lo. Kopi apotsi la itum aphan nangkipilo, la nangkipi det athe ke hedi. Bihari, Bengali, Bihari, Bengali, Marwari atum ke bang ningkan pharo pharo aphrang pensi building bang ekdom kove arong par-et par-et lo. Kangtui ahem chikim. Amatsi mo laso inglong aso atum, dei. Mo laso inglong aso atum ke dukdundet na, halatum pen chingbardundedetpo pusi, la kapachingbar-iji aphansi, kapachehoman-iji aphansi, la Sixth Schedule pen latum aphan right thip nangji. Latum alongle phelang. Dei, latum alongle phelang. Latum asakuri, latum aboreng avarsai, latum a-contract, latum abeha bepa anta keche aso atum, keche kebe atum thi-et na pusi lapen itum aphan nangkerai. Amat kechokche abang ke ilitum election pen kepahai, vote kejok pen kepahai a-leaders atum abang la Sixth Schedule ta ho, lapen Indian Constitution ta ho, lahai porhi he lang namde amat. Latum ke kopilo kecheplang, aron ta selam ning selamledet, Sixth Schedule aron ateng pen cheja ning chejajedetlo, law ta selamledetlo ke. Amano itum sungbin. Ladak Sixth Schedule pulo. Kangting ta kangtinglo. Open. Ilitum neli prangjong. Legal Cell Secretary pulo ke dei. Hanso son dip ak pangnim ne pulote bisa sedai di. Jararat paragraph 20 la angdengpi 20 lo. Tribal area pusi kipu. Dak tribal area pulote Karbi, Rengma, Dimasa, Garo, Kuki, Hmar, Paite, Siam, Khasi, Mizo, dei. Itum a-update lagi. Komane a-Bengali, a-Bihari, a-Marwari, a-Dimbu akam kali. Itum kachinidam nangji abang ke. Lasi ilitum dak tribal area pulote dak la longle anta itum lo. Itum si ahemphu lo. Seta non theklonglo ke dei. Kazirong Hangpi, dei, Kazirong pulo he, ta Kazirong Hangpi, halapu Kohora na, Elephant Corridor ta ho. Elephant Corridor pulo, ha 1836 ne 37 aningkan pen ne kedo atum aphan non katharleji pu. Dei. Tamane ningkan 100 ra ningkan 70 ma hadak do-etlo, tharve jangphong bari bari lo, halatum aphansi non katharleji ta. Elephant Corridor puke ingnar kapachehelatji atovar ta. Karbi arongsi. Ingnar akhut pulo budi. Tamane la konat ma Karbi rong chokim hadak ke katharle akam lo. Konat ma Rengma atum rong chokim hadak ke katharle akam si bang klempo. Ko ha Diphu rongsopi ta katharle parni seta Karbi arong katharle la. Nanglitum namathak rang nangni ladak he dei. Mo BJP aphan pahai bom pulote he. Dei, ilitum aphan nangtharle lavi. Athema, kopi apotsi itum aphan nangtharle un-e? Dei, arju pemetha. Kopi apotsi itum aphan nangtharle un-e lo? Nangtharle un-e athe ke, itum aphan nangtharle un-e athe ke lahelo. Itum he dei, ilitum he. 1953 aningkan, ilitum kelongtang longle aron, hala chevar phi nama he dei. Laso longle aron si itum en-un rong. Assam Land Revenue Regulation Act 1886, labangso alongle aron, lasi itum en-un rong jo. Amatsi non ke he dei, bang Elephant Corridor pinchongji pulote he dei. Ajakong avedet ason lo council ke. Anke hala council kachari atum ta, la Sixth Schedule alamthe chinine ma he dei ho. Ajat ta latum klem un-edetlo no, ajakong avedetlo. Lahelo kaphere meme ke. Anke non ilitum APHLC abang kipu bomlo, BJP aphan vote piri non ti, pu seta he dei. La election apor ahut he. 500, 300 lason nangronlo te dei. Ave longge. Ur pupuyo. Ni. Chobai te unon nangtum Teron arong ta hedi ho. Mo la election apor hote leader do uji le dak ho. Leader rang klang uji lam sar.